Aytma d istma, السلام عليكم, berrkat darneɣ tiklit yaḍni ɣ uɣawas nnun, lli ɣ tmyarm tugt n tiram, aɣawas Ma ra ncc ɣass-ad. Ɣass-ad, ncallah, rad tberrek yan uselmad tessent kullu, Si Lḥusin Ccibani, ra nẓer man anaw n tiremt ad aɣ issnu ɣass-ad, d mamnk rad teg tɣarast lli s ra stt issnu. Si Lḥusin, berrek darneɣ. بارك الله فيك. كلشي بخير؟ بارك الله فيك، الحمد لله. Ma ra ncc ɣass-ad, ncallah? Ɣass-ad, ncallah, nsker yat tiremt, ncallah, tga n dessert. Ricotta, gâteau n udɣes. Ismimen. Waxa, fk-aɣ lmaqadir ɣ umezwaru. Waxa, awal amezwaru neḥtajja s imik la crème, xtad ɣur-s uli, la crème fraîche, awa, sablé, tiwriqin n gélatine, kra tiwriqin n gélatine, awraɣ n tgelay rebɛa, darneɣ ɣi nappage, adɣes taqriban yat 250 gram, chocolat, sskeṛ taqriban ɣi dik tili taqriban yat 300 gram. Cen 300 gram. Sskeṛ sanida. Sskeṛ sanida. Lqahwa, l'extrait n lqahwa. Sskeṛ glacé, neɣ sskeṛ n ssqil. Tamudit, d la crème fraîche n citron. Hakkak. Ni tira nɛdel lgaṭu s udɣes. Ayyih. Ad ixeṣṣa ar as-ntgga sskeṛ, yak, bac ad yimim. Bac ad yimim. Waxa, ma s ra tzwurt? Waxa, donc, alḥemdulillah, bismillah, ad nebdu s, ha lkasruna. Ad nesker l'appareil à bombe s ṭṭariqa yaḍnin. Ad nesker l'appareil. Fat neẓra yat l'appareil à bombe s yat tɣarast. Taqriban ad nesker yat nṣf lkas n waman. Ha-tt-in, aywa. Taqriban nṣf lkas n waman. Nṣf lkas meẓẓin. Lkas watay n waman. Lkas meẓẓin. Mbeɛd, sskeṛ. Yat tɣenjawt. Snat. Kraḍt. Rebɛa. Kkust tɣenjawin meqqurnin n sanida. N sanida. Ɛla barakatillah. Dɣa ad tt-nsers f uflla n lbuṭa. Ar tella ssaɛt-nni nniḍ 121 daraja. Ar as-nttini le petit filet. Nettaweḍ 165 ar 171. Yeɛni ur iga kamil, ur iga sirop, ixeṣṣa. Wa ma ɣud ɣir 100 ar ittamẓ lxturiya n tamemt, walakin llun-nes iqqim daymen imellul. Imellul. Ar as-nskar arkiɣ tga zun des filets. Zun des filets, le petit filet. Yella le petit filet, yella le grand filet, le petit cassé, le grand cassé. Waxa, ra t-najj ɣil ad ad inu, arkiɣ iga aylli gis nra. Waxa. Dɣa ad nzri, ad nɛdel i sablé. Ad nɛdel i biscuit Maria s ṭṭariqa yaḍnin. Yat la bassine a Fatima. La bassine. Ayyih. Darneɣ ɣid biscuit sablé. Ayyih, biscuit sablé. Nsefruri-t. Zzebda. Ad as-nzayed zzebda ɣir s leɛbar, imik s imik. Ɣir ad ɣwid llan s leɛbar. Ayyih. Taqriban yat 30 gram, 40 gram zzebda. N tmudit. N tmudit. Mbeɛd sskeṛ glacé. Zzebda nzayed ɣir s imik, s imik. S imik, s imik, arkiɣ mun. Lbiskwi, ayyih, ṣafi. Mbeɛd, ad nɛdel i la ganache. La ganache, iga la ganache, la crème fraîche n citron, la crème fraîche, nṣ kilu, nṣ n cceklaṭ. Neɣd rebɛa, 250 gram, neɣd 100 gram. Daymen leḥsab n cceklaṭ, leḥsab n la crème. Ɣuck lli nga n cceklaṭ an ntga, mas tin ntga la crème fraîche, iɣ ra nɛdel la ganache. Tamudit akk lli s-n ar tt-in nzayad imik s imik, arkiɣ nẓer lbiskwi imun. Ayyih. Nɛdel-as i la ganache. Ɛad ar tsu la mousse, ncallah, n ricotta. Ncallah. Lfromaj. Hatini dɣ ṣafi yewjad lbiskwi, hatini yewjad. Ṣafi imun. Ayyih. Tsmun tmudit, tsmun lbiskwi d sskeṛ lli darneɣ illan. Hatini iwjad. Ẓer lkaramil-nneɣ. Hatin ɛlayen. Mbeɛd, dɣa, ncallah, ad nasi cercle a Fatima. Darneɣ ɣid lmul iga ccekl dairi, iga mdewwer. Ar ntgga lbiskwi ɣ wammas n wallaɣ-ns. Ar t kullu yumẓ mliḥ. Ixeṣṣa kullu a yili ɣ wallaɣ lmul. Ṣafi, Ḥusin. Ad ɣikan nɛdel i la ganache. La ganache, yat lkasruna a Fatima. Cɛel lbuṭa. Ran aɣ-d ad tssrɣit. Ayyih. Ṣafi. La ganache daymen taqriban la crème, leɛbar la crème iga leɛbar chocolat. Ɣuck lli ntgga la crème fraîche, la pâtisserie, an ntgga n cceklaṭ. Cceklaṭ hati nsefsi-t qbel. Ayyih, بنفس العبار. Ssaɛa lli ɣ ra terɣ imik la crème, terɣ imik n treɣi, ɛad nzayd-as Ccklaṭ. Nzid as ccklaṭ. As-tt-najj ad, ayyih, terɣ imik. Fk-iyi-d, a Faṭima, xtann n zzaj, xtann meqqurn. الله يرضي عليك. Bɣikan ad nɛdel l'appareil à bombe. L'appareil à bombe gis kkust, rebɛa n tglay. Ayyih, rebɛa n tglay. Ra nasi les feuilles yaḍni, tiwriqin n ljilatin. Nasi, nader ɣ waman. Nasi, najj ma zwin d imca. Ntta ar ismuna, ayyih, ar isxtar. Nẓra lweqt ma ikermna, nasi. Jerreb zɣ ɣila, tẓert is iga ɣiklli s nra. Taqriban ɛlayn. Stunik. Ayyih. Waxxa, ad nasi daɣ had le fouet. Le fouet s nsmussu tiglay, kkust tglay lli nga samma ɣ ubcki ad. Rad tent nxelleḍ mliḥ, swa rad tent nxelleḍ, imma a tent nxelleḍ s le fouet s ṭṭariqa ya xtad n ufus, ula a nsker le batteur électrique. N ḍḍu. Lbaṭur n ḍḍu. Nẓer la ganache, a Faṭima. Ṣafi, hatin terɣa. Ha la ganache tujad. Beɛda nzid, iwa, ccklaṭ. Nzid ccklaṭ. Zid ccklaṭ gis, tajjt-n imik bac ad tskert la décoration. Ur ra stt nsmuss? Iwa, baraka, ɣas imik ad tzidt bac ad nsker la décoration. Ok. Xelleḍ, a lalla Faṭima. Tsmusst. Hakak. Ɣilad, ɣiklli tẓram, lqicda ṭṭarya nsnwa-tt ɣ lkasruna. Darna nafs lkemmiya lli nttga lqicda ṭṭarya, nttga ccklaṭ. Nkkis-d ɣilad, a Faṭima, lqicda. Ayyih, hati nzid ccklaṭ. Hati nit tujad, ṣafi. Hati nit le filet, ɣwa mi ttinin le petit filet. Ṣafi. Ra tt-nmel i imannayn ɣiklli tga, ayyih. Ɣiklli d tffaɣ. Ssukar d waman, ixṣṣa ad ur inu ar kiɣ ibeddel llun ns, ig zund tammnt, walakin iɣama llun ns iga umlil. Lweqt lli ɣ as nsker hakka, da tari tga ifili ar ittmzɣi i iḍuḍan. Mbeɛd, as nzid tiwriqin n ljilatin. Ya nzid tiwriqin n ljilatin. Kraṭṭ twriqin n ljilatin, nsḍer-tent ɣ waman alliɣ lggaɣent, nzid-tent, ayyih, i waman d ssukar lli nsnwa. Bismillah. Rad tent nxdem, a Faṭima. Nsxu tiwriqin n ljilatin ɣ sirop. Nzid-tent i tglay, kkust tglay lli nsmuss. Ṣafi, yuda. Ṣafi, ɣwann yujad, a Faṭima. Tsaxt lli s a ttɛdal. T-nsxu ɣir ɣ lmul. Ɣilad lliɣ nɛdel la ganache s lqicda ṭṭarya d ccklaṭ, ra tt-nettzayad, ra tt-nettffi iggi n lbiskwi lli nga ɣ lmul. Ayyih, mbeɛd tt-ng ɣ congélateur, taqriban dqiqa niɣ d juj. Ra t-nckem samma s congélateur, yat tusdat niɣ d snat, ad d-ibredd s imik. Ukan nkemmel lxirad yaḍni lli ɣ nlha. Mbeɛd, bɣikan ad nzri s fromage. S tamudit. Adɣs. Ayyih. Adɣs niɣ d jjbn. Ukan ad tili nɛdel lgaṭu s jjbn immimen. Jjbn immimen, akka lli tẓram, hatin nga tiglay ɣ tmkilt, nga gis ssukar lli nsnwa d waman, ljilatin d udɣs. الله يجعل شي بركة. Nessḥerrek lɛanaṣir-a mzyan, nxelṭ-ten mzyan. Mbeɛd, a Faṭima, han la crème, ad as-nzid ssukar bac ad nɣi la crème fouettée. Bla ssukar. Iɣ as-nzid ssukar, ar tusemma la crème chantilly. Darna la crème fouettée, neɣ d la crème, lqicda ṭṭarya, nut-tt s lbaṭur n ḍḍu, s ṭṭerrab n ḍḍu, mzyan, alliɣ d tɣli, alliɣ tga zund cckel n udfel, n ttlj. Akka lli tt-tẓram, ukan lweqt lli ɣ tt-ntɛdal, iɣ ur ra stt-nesteɛmel d umya, ar tt-nckum, d umnid, ar tt-nckum samma s congélateur, ad tberd s imik. Nzid-as imik n ssukar Sanida, mec taqriban tiɣenjawin meqqurnin. Taqriban nit kraṭṭ ar rebɛa. Kraṭṭ tɣenjawin ar kkust tɣenjawin n ssukar Sanida. Ad tt-nxelleḍ. Wanna ur irin ad isteɛmel la crème, la crème n la pâtisserie, isker la meringue, meringue italienne, neɣ d meringue suisse. La meringue umlil n tglay ntta d sirop. Sirop aman d ssukar. Aman d ssukar. Xtad ma rad tt-nbḍu. Ra tt-nserwi ar kiɣ kullu xelḍen lɛanaṣir ann, ilmma ra tt-nbḍu, yan uzgen ra t-najj waḥdut, ɣwann yaḍni rad as-neg imik n lqahwa lli beɛda nserwi i waman. Hatin, a Faṭima. Fi saɛit n ṭṭams. Mbeɛd, ha ntta daɣ hatin tujad. Ɣilad nbḍa-tt f mnaṣṣa. Mbeɛd, xtad ra as-nzayd imik lqahwa. Iyyih. Ay lli taḍfi lqahwa. Iyyih. Waxxa, ɣikad a Faṭima. Ad nejbed xtann bac ad nkemmel lɛemara. Yemkin ad ɣ-tizar lmucahidin-nneɣ. Ad tinit tumẓ. Iyyih, tumẓ ɣilad lliɣ tt-inn nsuka ar congélateur. Zeɛma ssurɛa n le congélateur. Iyyih. Walabudda. Acku kun nujja-tt ur tt-neckem s le congélateur, rad kullu tefsi ccukulaṭ ɣ iggi-nnes. Iyyih. D la crème lli rad as-neg ɣ uflla d udexs ur ra yerɣ, ur ra sul yamẓ. Akken i gis nra. Ixeṣṣa kul ḥaja ad as-nakka lḥeqq-nnes i lxedmt. Ɣilad nezwur s nneṣṣ lli mu nga lqahwa. Mbeɛd, ad nkemmel s tad yaḍnin. Ɣilad ad netgga taskfalt yaḍni s uzgen lli aɣ-yugren. Iyyih. Ad tinit a Lalla Faṭima s yemma, الله يجعل شي بركة. Ar tt-nsastwa. Ur ixeṣṣa a Lalla Faṭima ɣas la spatule. Ṭṭariqa n la spatule dayman. Tsisn seg iddi. Iyyih. Bac ad d-yetmacca d lmul lli darneɣ illan. Ɛla barakt Llah a Faṭima, ad tinit tujad. Ad tt-neg in ca Allah ɣ le congélateur teqriban ya saɛtayn, neɣd saɛa u neṣṣ ɣ le congélateur, naqeṣ 7 darajat, ar naqeṣ 8 darajat. Umma ɣ winna igan surgélateur teqriban rbeɛ saɛa, neɣd 10 dqayeq. Surgélateur tinnes netta ya ddaraja مئوية تقريبا ناقص 40 درجة تحت الصفر. Wanna s ttinin surgélateur. Tkunjli lḥaja. Iyyih. Tekkis yidu. Iyyih. 10 dqayeq, rbeɛ saɛa, ar tkunjla. Umma ɣilad testafad, xti mi nnan-as ɣir le congélateur, ɛad ttellaja ɛadi. Yaɛni ixeṣṣa walli dar le congélateur ɛadi, ra stt-inn ig gis teqriban saɛa, saɛa u neṣṣ, ar saɛtayn lmagana. Saɛa u neṣṣ, ar saɛtayn lmagana. La, dar-t illa zund ɣwalli darm illan n la pâtisserie, tbarek Allah. Ad tesker teqriban rbeɛ saɛa, neṣṣ saɛa, الله يجعل شي بركة. Ra stt-neckem ɣilad s le congélateur. Bismillah a si Cibani. A imannayn, lgaṭu-nneɣ s udexs, teẓram taɣarast-nnes mamenk ad as-nesker, teẓram tiskfal akelli as-nesker. A stt-neckem s congélateur teqriban saɛa u neṣṣ lmagana, ar saɛtayn. Alemma nḥiyyed-tt-id bac a stt-nziyen, nqeddem-awen-inn ma ccekel iggʷran ntaɛ lmaɛṣad. Aytma d istma, lgaṭu-nneɣ hati lli tella xti nga gis ɣ wammas n le congélateur, tezri teqriban saɛtayn lmagana, ibayn-awen akkʷ lli le biscuit, la ganache, d udexs lli neṣraɛ d lqecda ṭariya, ibayn-awen akkʷ lli ga. Ra nezri ɣilad a stt-nessfalki s ccukulaṭ, le nappage d lqahwa lli neṣraɛ d waman. بسم الله. بسم الله فاطمة. Sḥer kalma le nappage. Ṭṭariqa yad n décoration kullu-tt akkʷ sahla. S le nappage. Ur a ttamẓ lweqt. Le nappage ra as-netgga ɣ iggi-nnes, ra as-nezwur. Ur a ttamẓ lweqt. Ad ur nettu is tella yat ṭṭabaqa neṣraɛ-tt d lqahwa. Hadci lqahwa iṣeḥḥa. Waxxa tbayn akkʷ kulci tumlilin, walakin tella ɣid yat lli s nezwur tga tti neṣraɛ-tt d lqahwa. Le nappage lweqt lli ra as-netgga ɣ iggi-nnes ar tbayan zund iɣ ifruri jjaj, hakka teẓram mamenk. Ra ig yan ccekel bahra ifulkin. Iyyih, ra gis nesker ɣir nnqaṭi n lqahwa. Ɣir ad asent-neffi imik, nessa tiɣarasin n lqahwa. Mbeɛd as-nesker la décoration s le cornet, as nettini le stylo de pâtissier. بسم الله. Mbeɛd nesker la décoration, zund ar tneqqac lḥenna. Kiyyi tbarek Allah, polyvalent. Hati na hadi. هكاك. Mbeɛd sker-inn décoration. Décor skert lmusiqa. Iṣeḥḥa. Iyyih. Waxxa. Ṣafi, ttezyin-nnes nkemmel-t. Nkemmel ccukulaṭ, neɣd nnihayat, nziyen-t, neglisa s le nappage, nziyen lqahwa, inqec-t si Cibani s ccukulaṭ. Ur sul iɣama bla ad awen-nini bṣṣeḥḥa u rraḥa, necker fell-as si Cibani. Barakallahu fik. Ar ak bahra snimmireɣ f lgaṭu n ɣassad. Barakallahu fik a Faṭima. Netmenna hadci iɛjeb in ca Allah i lmucahidin in ca Allah. Tanemmirt-nnek a si Cibani f lgaṭu n ɣassad. Barakallahu fik. Bedda gik iqqran in ca Allah ljadid, amaynu, ɣ lḥalaqat ann d-yuckan. Ya Rebbi, amin. Tbarek Allah ɛlik. Aytma d istma, lḥalqa n ɣassad nesker-awen lgaṭu s udexs imimn, teẓram taɣarast akelli as-nesker, lmaqadir lli gis nga, ttezyin akelli as-nesker, wanna iran a iseqsa f kra n tɣawsa, neɣd wanna ditneɣ ur ifhimn kra n tɣawsa, l-email ara t-tettannaym ɣilad ɣ umiẓar-nnun, maranchghassad@snrt.ma, ar snimmireɣ kul ma ditneɣ itabɛan aɣawas-nneɣ, ɣ ugens n tmazirt ula berra, ujjiɣ-awen tumert d lehna, ar tasdit ann d-yuckan iɣ t-inna. Akin ɣiri anaẓur axatar Racid Naḍuri.